À ringrazià vi. Oui, fais comme tu veux. Intervengu oghje per spiegà simpliciamente parchì a maternità di Portivechju ùn deve micca esse chjosa. U prufessore Yves Ville, capu di a maternità di Necker in Parigi, hà prisentatu un rapportu di ferraghju 2023 davanti à l'Académie nationale de médecine, chì pricunizeghja a chjusura di più d'una centinaia di maternità, ghjudichendu illusoriu di lascialle aperte, perchè chì facenu menu di 1000 parti annuali, è apprò un cambiamentu di livellu à u nome di a sicurità di a mamma è di i ciucci. Pinsate bè chì quella di l'Ospedale, incù e so 230 nascite, hè in periculu, cum'è quelle di Guingamp, Autun, Sedan è tant'altre. Incù a Cummissione di e pulitiche di salute, simu vinuti sopra locu, avemu scontru un persunale impegnatu è visitatu una struttura accugliente, incù l'arnesi adattati è senza, sin'avà, a diceraghju in francese, aucun événement. Nissun evenimentu grave. Direttrice di l'ARS, Madama Lecenne. Allora, tuttu hè spiegatu incù i cunsiderenti, ma soprattuttu e cronodistanze, u risicu di tracarchera di a maternità d'Aiacciu è ancu quella di Bastia, e cundizione climatiche, u cumpunente psicologicu di a spicchera trà e parturiente è a so famiglia, eccetera, eccetera. Allora, per compie è falla corta, vogliu accertà chì a maternità di Portivechju ùn pò micca sarrà, chì a maternità di Portivechju ùn deve micca sarrà è infine chì a maternità di Portivechju ùn hà da micca sarrà. À ringrazià vi. À ringrazià.